Di ventu abi wan kanda ta kanda. Piizii dë a dëdë köndë ala. Ai, kandë don u dee gadu fuu. Gengë ta naki a dëdë köndë ala ka de dë ala. Maaka dë u si a di möön hei gadu fuu. Mi da di sëmbë di dë di kunu masa a di köndë aki. Mi da Asaasi. Mi da di wojo u dee gadu. Mujëë nëngë pali mi. Mi abi hii kaakiti a di kamian aki. Dee gadu fuu hën buta mi sö. Gaantangi, mi begi, disa mi a libi, disa mi a libi, Asaasi, mi begi o, Asaasi. No, no. Di gadu wata. No, no. Di gadu u dungu. Mi kuma kunu masa ta kai i, be i sa ko a u mindi tide. U ko paka i, be hati fii sa kötö ku u tide. Ja kii mi baa, mi begi baa, Asaasi, ja kii mi, ei. Ei, ja kii mi, oi. Ja kii mi, ei. Woi, nö, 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 nö. Hia pasi u musu hoi di gadu pëë aki, ma di dë fika a i maun, könu. I sa andi dee gadu konda da mi ö? Dee gadu dë kë möön buuu. Möön buuu. Ma di gaan köndë di u ta libi aki, ee wa kë sëmbë dëdë kaba nëën, u abi u paka dee kunu fuu. Nöö dee kunu kë tu mujëë mii eti. Gaama, ja a köni fëën. Andi dee gadu taki taa de kë fuu paka de möön? De kë njonku mujëë mii hedi. Libisëmbë lebën. Piki koosu ku daan bata ku gaan koosu. Dee gadu buta mi kuma gaama. Na mi seei buta mi seei sö. Ma kumafa de kë ën, a piki, a bigi, woo paka ën. Gaantangi fii, könu. Dee gadu fuu dë ku i. Doma. Weki sö, tata. Womi. Yaya. Tja ën go buta baka. Mi nango a matu ku di ufangi aki, mi nango hondi. Unfa i bisi kuma i nango a feti? Andi dë fanöudu fii sa bisi sö? Ee i luku bunu, feti lai mbei u feti. I bi piki mi sö. Feti lai mbei da feti. Ma feti an mbei da feti lai. Tja di ufangi go buta. Hondi mi nango hondi, tata. Asamoah e, na Asamoah o. Hesi ko haika. Asaasi o toona hoi wan oto gadu pëë. Dee gadu musu abi piizii ufö de kii u kaba. Sö a dë tuu. Na di gadu pëë seei i taki nö, ne u. A dee sëmbë hedi Asaasi o feni fu go paka dee kunu. A wan woto köndë o, Akuyaba o. Hogi, Asamoah. Hogi i taki nö? Dee mujëë mii fii, Asamoah. Taki da mi, e, ta fa di tu. Ufö mi disa di könu wosu ala, di gadu bai a Asaasi hedi. Taanpu gingin kuma womi. Banti i seei taanga hoi u dee hogi ten de o ko miti u aki. Di soni gadu masa taki naandë, na wan sëmbë sa puu ën möön. Weki sö, womi. Tata, weki sö. Asamoah. Mi sa be un ko aki. Asamoah. Mujëë, ko a mi aki. Na haika andi a taki. Na wan fuunu o koti wan mii aki de puu de a tata, mama tiipa u go paka kunu. Na wan fuunu musu nama maun a de liba. Un go. Un go kisi de. Mi o koti unu pisipisi ee un nama maun a de liba. Andi pina mi? Ja a kamian u kule go möön, leki ai tooto seman. Wan fendi san mi kii, ka un kë kii hogi tu di san wan bë wanwan liba a matu aki. Soni sa o pasa ku mi a matu aki. Woo dë sai leti a matu aki. Nöö i seei o si andi dee kunu o du ku i a matu aki. Dee kunu. Olei. An bi dëdë. Mata feri. Ju gadu wata, ju di gadu dungu, u ko paka i tide. Nöö i tei dee soni dee i abi fanöudu fu kisi. Un hoi wan gadu pëë da mi. Mi abi u lesipeki i fasi fa i ta hoi gadu pëë. I wai taa i si ën sö. Ma mi hati an dë waiwai. Wë tuu. Wë mi a sëmbë fanöudu u ko heepi mi. Wë mi si kuma i abi u tooka pakisei. I manda di womi mii fii o. Nönö. Na mi manda ën. Hën seei pakisei sö. Unfa i libi dë da mi möön? Sösö buuu. Dee gadu fuu. Dee gadu fuu, de an kë soni möönsö. Sösö sëmbë libi. An dë fii booko hedi, Asamoah. Di womi mii fii an dëdë fika a matu ala. A dë ku libi. Ta feti. Taki da mi ee i ta fan di tuu. Mi si kuma sö a dë. Abiti möön joo si wan foombo soni. Mi taa fan, fan hesihesi. Di apuku hoi ën a matu ala, sö di kunuma sa piki wi. Mi buka booko te go a goon. Mi hati seei booko. Wöutu seei ma abi u taki. Dee soni dee gadu du ku mi aki. Eei! An ta pasa i köndë aki. Kanda bai a piizii. Andi mbei, andi mbei ku mi a pasa sö? Dee gadu ta du ko a i kamian aki. Di buuu u dee mujëë mii u mi, hën musu paka di kunu u di köndë aki. Ambedai. Mi taa ambedai. Gaantangi. Gaantangi an du hogi ku mi fu kandë ku mi. Mi ko aki u böö di sa bi ko böö böö. A dëdë buka mi dë, möiti mi taa an bi o fika a libi. Kee, mi begi baa, ja kii mi. Heepi mi ta suku. Mi lasi di pasi. Na u go tuutuu kankan ta sai dë. I jei o? A i baka mi ta waka ta lontu. I jei o? Naasë i kumutu? Naasë i nango? Mi kumutu a i köndë fu Asease ala. Ma biga fu a kii dee sisa u mi. I sabi san i soni du ala u nö? Ja musu sabi dee soni fii gaan lö. Tu soni i musu sabi. Di dë fanöudu. Jei tu soni aki. Di dë fanöudu. Jei a du. Joo dë. Joo kii. Ja kaa. Dee u mi. Mi ko tei i, Jago. Gaantangi. Tjubi mi libi. Mi begi ju. Tjubi mi. I jei a mi kata jo. Ma o da i kansi. Di u soni di i du dë. Ma u sa i pasa ko moi. Mi o kii i. I ko sabi soni aki. Mi da di gadu u dee matu aki. Ja nango, joo fika aki. I dë a matu aki. I jei o? Unfa mi o du? Baasa de da kaa kii. Saanfa o du u mi kaba? Mi da wan u dee sëmbë di bi ta begi dee gadu. Gaama mujëë mii o, soni dë a i hati ta toobi i o. A i fasi fa u ta kanda ta paka ta gafa dee gadu fuu, taata, mi a wanlö soni u hakisi. Hakisi. Hii mi libi, so u de gangaa de ta koti. So u de de ta hëngi kii. So u de de ta koti ku ufangi. Mi ta hakisi, taata o, a dë i buuu u libisëmbë di u abi fanöudu u sa limbo i köndë aki ö? Mi mii, haika. Buuu abi kaakiti a hii soni. Dee gadu u dee wata sikoo u aki abi möön kaakiti. De dë sö taanga u sa heepi dee sëmbë u di köndë fuu aki. Kaakiti a dë, taata. Dee gadu hën ta piki libisëmbë andi de musu du. Hën a ta sitaafu de eti o. Hii soni abi kaakiti, mi mujëë mii. Wan kodo kaakiti nöö dë o, taata. I fasi fa u ta pakisei soni, na sö dee kunu fuu dë a ta pakisei soni. Kötö i hati. Fan ku mi, Asamoah. Biga i mbei dee soni aki pasa. Andi i abi u taki möönsö? Piimisi fii. Piimisi fii. Dëë i wojo wata. Me si kuma mi o sa pai woto mii möön. Mujëë o. Na mi mbei jee. Mi seei ta fii ën tu e. Hii mi hati seei ta booko saka tu. I ta si wojo dëdë sanga wo. Nö tu. I da dee sëmbë aki dee mii fu de go feni kii. I mbei di soni aki pasa sö. Mi pali dee mii aki. Mi tja de nëigi liba a mi bëë dendu. Mi da de bobi, womi, te ka i si de ko bigi dou. Wolo, a tjika. I seei bi jei dee soni dee gadu ta konda da u tö. Hën i ta fan sö. De kë paima. Hën de tei de paima. Dee gadu ta pena ta sitaafu. De go tei dee buuu u dee mujëë mii u mi. De hangi di u buuu tö. De këë o. My heart is burning again. My wretchedness in chains. My world is gone up in flames. If I could fan it away, my tears running dry. How hard can I cry? Who can hear me now? My mind's running wild. A storm's in the sky. Na fu unu o koti en wan ode mi aki den puu de tuntu a wan kolo mama bee. U go paka kunu. storm's in the sky. Dee mujëë mii fu Asamoah. Andi pina mi. His evil mind prevails. So many hearts he breaks. So many souls to pay. My tears run dry. How hard can I cry? Who can hear me? Who can hear me? My mind's running wild. A storm's in the sky. My mind's running wild. Oh, loneliness, go away. Oh, loneliness, don't you stay. Lesipeki, gaama. Luku a doosë u di köndë aki. Luku lontu dee köndë di dë a u bandja aki. Luku a di fasi fa u ta piizii, a di fasi fa u ta pëë di fuu gadu aki, ta paka de nöömö, wa ta feni heepi möönsö. Sono u o du en, sono u, sono u. Tapa i buka, i sai naandë ta fan sösö. Lesipeki, gaama, ee u luku lontu a hii dee köndë tuu dë a u bandja aki, de ta konda ta taki taa di fuu da di möön bunu wan. Di köndë u basia Avion, fö daka kaa de ko feti booko ën. Di köndë u kabiten Somilobi, soni feni andë u taki, a booko kai a goon kaa. Mujëë mii, womi mii. Hii dee sëmbë tuu di ta libi ën dendu. Hii dee gudu tuu kaba a sösö. Dee kunu wë mbei. Lesipeki, gaama. I si di köndë dë a oto banda ala u? Leti a di köndë fuu aba. Dee köndë dë tuu musu sabi taa u abi di komanti u di lio aki. Di möön bunu wan, di ta puu u a hii fuka. I si ën u? Dee wojo u dee oto köndë ala ta luku a u liba. Boo mbei dee kunu piizii. Taata o. Di soni dë kuma gania de ta kii a koi dendu u go boi njan. Sö di soni ko dë a di köndë dendu u ta libi aki. Peipei sëmbë de ta kii hiniwan juu. Sëmbë hedi ku buuu u musu ta paka dee kunu fuu aki. Wa o tei sëmbë paka dee kunu möön. Soni aki na bumbuu soni u ta paka dee kunu aki hiniwan juu sö. Gaama, sani di kon na tu begi. Nö, wau sani. Nö, wau sani. Womi daa feti. Lesipeki, gaama. Manda wan womi hesihesi go kai di kunu masa fuu Asaasi ko da u, be a sa ko konda da u andi gadu feni da u u di taki dë ku u aki. Mi dou, gaama. Kumafa i manda i buka da mi, hën mi dou kaa. U sa koti di taki aki. Dee gadu fan ku mi. Fan, Asaasi. Wë di komanti taki taa u musu hoi wan gaan gindi gadu pëë a di köndë aki, ee na sö di köndë fuu o booko. Wa musu disa u paka di kunu, ee na sö a o ta panjan u hiniwanten. Ee wan sëmbë misi dee gadu fuu aki a musu paka paima. A sö wan fasi u sa dë kötöhati. Na wan sëmbë musu feni soni taki möön. Sö dee gadu fuu taki. My tears running dry. Heart can I cry? Who can hear me now? So who can hear me now? My mind's running wild. A storm's in the sky. My mind's running wild. The sun never shines. Na fëëë, ja o dëdë. Mi o buta wöutu a i buka, ju sa fan a mi nën liba. Wan tjabukama i sa dë u mi. I sa si di limbo u mi, nöö di limbo aki sa sëndë go a dungu, nöö di dungu sa si di limbo u mi. The tears from a broken heart, a painful world of misery. Oh, lonely voice, oh, lonely road, oh, treacherous, wicked world. Did you leave me here to grieve? Oh, help me, Lord. Oh, save my soul. I'm troubled, oh Lord, come save me from the hands of evil men who gather and plot against me. For my downfall is their joy. They set me a trap to catch me. In their heart devise mischief. Within me I fear and tremble. Oh my God, deliver me. Yes, they call on their gods. They offer sacrifice. Mute! Mute! Womi, andi pasa? Unsë Mute dë? A dë a wosu ala. He will calm the waves of my troubled heart. Deliver me, oh Lord. Let not the sorrow. Mute! Mute! Unfa i taki, tata? Na tjökö kini a goon da mi. I kë tei fii go paka di kunu u di köndë aki. Ma haika bunu andi mi o konda da i. Ma na wan woto sëmbë u sa kai mi tata. Ju da di wan di mi kiija fanafu piki te ko bigi. Mi bi ta da i kasaba i ta njan. Ofia. Unfa, womi? Buta i wojo nëën liba bunu. Ja mbei a puu futu fëën buta a döö, a döö sö aki, te leki de kaba pëë di gadu. Jei o. Womi, kule go a matu ala. Hesi, hesi. Hesi. Kule go, go tjubi. Ma a ta fusutan seei, womi. A i fasi tan mi ta si a i wojo. A ta booko mi hati. Andi mbei ja piki mi a fesi? Ee mi bi sabi. Ma feni pasi u piki a fesi de paka dee gadu. A dee u tata pakisei nöö, te de a fanöudu u sa paka di gadu dë tide ndeti seei. Womi, i seei o si andi o ko miti i. I weki? Naasë mi dë? I dë a i wosu u i möön taanga Gadu. Taanga Gadu? Sö a dë, womi. Ambë Gadu? Di Gadu fuu akaa ku u sinkii. Di mbei hemel köndë ku goonliba. Wanlö womi u di keiki fuu aki, hën go a bakasë go hondi. Hën de si i kandikandi a di goon dendu bandja ala, hën de tja i ko aki. Wë i dë nöunöu a sëmbë maun dendu aki. Di ten aki da i ten fii sa böö i sinkii, di ten a tjika i. Sister Hena, suku soni dëën faa sa njan ku a sa bebe. A bunu, leiman. Ko. Dë pii, tapa i buka dë. Gaantangi, da mi paadon. Fa i mëni? I mëni taa dee gadu o disa i dëdë u di mii fii, di i puu tjubi ö? Di gadu u wata, be di kë fii pasa. Gadu blesi. Di bunu fasi u Gadu dë ku i tu. Unfa i fii, di mati aki? Wë ma, leiman, mi ta fii kuma di pen a mi sinkii go. Na du dan tangi. Na soni u tangi. A dë di lobi u Gadu ta wooko a u hati. Gadu kai u fuu sa dë a i lobi aki dendu. Di Gadu i taki soni fëën aki, a tooka möön di u mi gadu. I taki u lobi ku biisi. Di u mi dë hogi, ta panja u ta kii u. I begi u mi dë da i taa limbolimbo wöutu u Masa Gadu sa feni kamian a i hati. Nöö a o tja i go a i möön hei fasi u sabi di tuu. Tuu? Andi da di tuu? Jesosi. Jesosi da di tuu. Jesosi? Andi da Jesosi? Sister Hena konda da mi unfa soni pasa ku i. Nöö u sabi tuu taki taa hii soni di u konda da i, de go a jesi fii tide. Ma biibi mi, Jesosi da di pasi, di tuu ku di libi. Na wan sëmbë sa go a Gadu, a u Tata ala, söndö Jesosi. Konda da mi unfa i Gadu aki ta fan sö bunu, ma di u mi an sa taki sö. A dë wan lobi Tata. A ta sölugu u libisëmbë. Söseei tu an ta akisi buuu fu kau, pingo, ee nasö buuu u libisëmbë. A bi butëën seei sinkii fu sa paka da u. Wotowan an dë möönsö u sa paka di paima da u. Di dë kaakiti wöutu. Mi hangi u jei möön. Gaantangi, konda da mi möön. A da di Könukönu ku di Masa u hii masa. A bi dëdë a di lakpa pau, taa u sa feni wini a i dëdë di a dëdë da u. Di libi u teego, kötöhati, fii ku lobi. Baka dii daka, hën a hopo kumutu a dëdë, hën a sindo a i leti së u Masa Gadu, Gadu fuu. Mi ta si kötöhati di i abi a i wojo. Tja mi go a Jesosi. A dë leti aki. Soni di i abi fanöudu a dë leti a i hati. A mi hati? Gaantangi, mi kë si ën nöunöu aki. Tja mi go nëën. Tapa i wojo, i taki dee soni aki a mi baka. Masa Jesosi, mi sabi taa mi dë wan zöndu sëmbë. Masa Jesosi, mi da wan zöndu sëmbë. Mi ko a i fesi tide kumafa mi dë. Mi ko a i fesi tide kuma wan zöndu sëmbë. Tjubi mi, a i buta mi në a i buku libi. Tjubi mi, a i buta mi në a i buku libi. Amen. U wai ku i, di baaa. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father, to Jesus the Son, and give him the glory. Great things he has done. Lia, mujëë, andi da i? Hopo. Sunjan nöö mi sunjan sö, womi. Andi i sunjan? Foombo soni. Hii dee sëmbë mi sunjan a di sunjan dendu tuu bi ta waka paaja wan gaan bosikopu. Wë, an dë soni fii sa booko i hedi ku ën. Mi ta booko hedi, womi. Mi ta fii taanga taanga a mi akaa taa wan soni o pasa. Andi seei o ko pasa? U di sunjan di i sunjan dë? Mi si kuma dee kunu kë buta duwengi a u liba, ma mi hoop taa an dë sö. Be a fika a i sunjan aki nöö. A dë wan soni di i ta pakisei nöö. Lia. Ko, ko, boo go kandi. My life I lay before you. Let every breath adore you. Arise, my soul, and worship. All glory be thy name. My head shall bow before you. Disi dati mama, disi dati, disi solo, disi sabi tani kai, disi wooko, disi kai, disi. Ja o feni mi kii, taku baaka didibi ju. A tjika, a tjika, a tjika, a tjika, ja o feni mi kii. A tjika. Luku, un longi kaa i ta kii dee sëmbë u mi? I kisi dee sëmbë u mi tai hoi buta a katibo ala. Un longi möön dee sëmbë u di köndë musu ta paka i buuu? Un longi möön i ta tjubi de fu de an sa dë makandi ku mi, sa dë zuntu ku mi? Un longi möön di akaa u de o dë paatipaati u mi? Tide da i daka taa hii di pakisei fii sa booko. Sö Masa ta taki, di Masa u hii masa. Mi da Jehofa, di möön taanga Gadu. Problem ta fii taanga taanga a mi hati. Masa ta fan ku mi hati taanga taanga taa mi musu toona go a di së mi baka, tja di wöutu go da de taa de musu bia de libi tu, mi ta maki tu di basu. Mi si di limbo. Di limbo dë o tja heepi ko a di famii u mi tuu ku di köndë tuu. Mi abi u peleiki di evangelie da de. U di soni naandë Gadu kai u tuu, u sa mbei de bakama u Jesosi. Dopu de a di në u Masa Gadu, a di në u di Mii, a di në u Santa Jeje. U sö hën mbei, broeder, mi tei seibi daka u ta begi söndö njan. Baka di begi dë, mi o toona go a di köndë ka mi kumutu. Di pakisei di i abi aki kumutu a Masa Gadu. Gadu kai i. Hën sa dë ku i, sa tjubi i. Disi da di wöutu Masa Gadu da i. A da i makiti a hii sindeki liba, ku hii pau, ku hii makiti a di feantima liba. Owktu didibi makiti an sa du ju na wan wei soni. Hibiwan soni i tai a goonliba aki sa tai owktu a hemel köndë ala. Hibiwan soni i lusu aki sa lusu a hemel. Go a ën, mbei futuboi Jesosi a hii di goonliba. Dopu de a di në u di Tata, ku di Mii, ku di Santa Jeje. Amen. Boo bendi u hedi fu begi. Masa Gadu, u da i tangi. Strength, I will do your will. Oh Lord, my strength, I will do your will. You are the mighty Alpha Omega. You are the, you are everlasting King. In you I trust, in you I hope. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord God Almighty. Oh Lord, my strength, I will do your will. Oh Lord, my strength, I will do your will. Oh Lord, my strength, I will do your will. Oh Lord, my strength, I will do your will. You are my shepherd, I will fear no evil. Oh Lord, my strength, I will do your will. Oh Lord, my strength, I will do your will. Oh Lord, my strength, I will do your will. You mighty in battle, Lion of Judah, great is the, great is the word of God I speak. It's my mission to serve you, Lord. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord God Almighty. Oh Lord, my strength, I will do your will. Oh Lord, my strength, I will do your will. Oh Lord, my strength, I will do your will. Oh Lord, my strength, I will do your will. Lord, you save me. I will always worship. Oh Lord, my strength, I will do your will. Oh Lord, my strength, I will do your will. Oh Lord, my strength, I will do your will. You are the mighty Alpha Omega. You are the, you are everlasting. Oh Lord, my strength. Mi ta si sumuku, gaan së dë a faja, mi ta si dee mii, mi tja wata, da tu da kiikii nango a wosu. Di köndë da ten dwala. Ma fa i du taki jaa sö di köndë aki fuu ku sëmbë, fa njanjan ta ko a di köndë aki, söseei dee sëmbë musu feni libi owktu. Masa, mbei di wöutu fii feni kamian a dee sëmbë aki hati, fu de sa bia de libi ko a ju, Masa Gadu. Yes, they call on their gods, they offer sacrifice, shed the blood of innocent, everything, and yet they fail. I will call on the name of the mighty God. He will calm the waves of my troubled heart. Deliver me, O Lord. Let not the sorrows in my heart be over me, my cry in vain. It is the ways of the world, ungodly the ways of men. It's true, so love mischief. It's but a shame my enemies, they reproach Say, where is thy God? But you are my rock of ages. And in you I place my trust. They gather around the table. My command they cast for naught. The words from their mouth is evil. Lord, they scar them with their eyes. Yes, they call on their gods. They offer sacrifice. Shed the blood of innocent, everything, and yet they fail. I will call on the name of the mighty God. He will calm the waves of my troubled heart. Yes, they call on their gods. They offer sacrifice. Shed the blood of innocent, everything, and yet they fail. I will call on the name of the mighty God. He will calm the waves of my troubled heart. Wë mi disi. Mi bi lasi, ma mi ko feni libi. Taki ën da mi wan pasi möön a mi jesi. A dë ju tuutuu, Djama u. Di womi mii di i bi pai de kai Djama, a dëdë a di sondu fasi u di sinkii. Wë nöunöu de ta kai mi në Daniel. Mi toona ko pai wan pasi möön. Di wöutu fii dë ku kaakiti. Mi sai tongo aki. A dë i tongo u di womi mii u mi. Di mi pai, mi seei buuu disi. Ko, mi womi mii, ko be mi panja i sinkii, ko baasa mi, be mi fii di këndë fii sinkii. De taa de disa i a matu ala da dee apuku. I ka lasi kaba a sösö. Sö a dë, mama. Blesi di në u Gadu, Jehova di möön taanga wan, di bi tjubi mi libi puu a di maun u dee taku hati fasi wan. Tjubi mi libi u dee wisima u di köndë. Undi u dee gadu i ta taki soni fëën sö? I sabi ën? Gadu dë a u mindi. Dee disi da dee baaa u mi. Wookoma a di djai u Gadu. De dë biibima u Masa Gadu di ta taanpu ku mi ta du di wooko u Gadu. U sa ta tooka ko a di köndë aki. Woo böö wan pikinsö a wosu ala. Nöö baka dati woo go du andi Gadu kai u fuu sa du. Un ko boo go. Dee taku jeje dë a miti a matu ala fuu hedi ku peipei soni. Haika fa de ta kai wolo fanafu di mamate ko miti sapate ala. Mi seei ta booko hedi ku dee soni naandë. Mi sa andi pasa ku de. Di soni fëën dë o ko, u sa si ën. Ee soni aki hoi sö dou, woo kisi problema, i ko na i ku i kunu masa. A o mbei möiti fu sa kii u tuu puu a di köndë aki tu. Sa fa a o du fuu kaba. A sa kan taa a bebe tjeni wata of daan a matu ala dee kunu fuu paandi buta ala. A sa kan ooktu taa a ko siki a hedi. Wë haika bunu. Mi o go a Dafiti ala go hakisi ën lai, andi da di soni hopo ko a u aki, biga an sai soni aki bunu. Ijo. Hën da u heepima. Jesus, heepi u Gadu dë da u tide. Ee wan sëmbë dë a heepi fanöudu. Da i libi ko a Jesus aki. Ko, na joo feni heepi. Hën da di pasi. Heepi u Gadu dë da u tide. Hën da di Masa u masa. Hiniwan sëmbë di dë ku siki, ko. I dë a dungu, ko. Buka buka. Mpeleki da i maki wojo fëën booko. Bulongi kai le sono si soni. Sisi de pai mi. Andi i ta suku nöunöu? Be mi ta suku soni u njan, sa pasa da kano. Soni u njan mi ta suku. Soni fii njan. Be i sa feni heepi. Kosi. Hee! Mi sa si! Hee! Mi ta si soni! Mi ta si! Mi feni heepi! Hey, yeah. Blessed, hey, yeah. Fearless, hey, yeah. Glorious, hey, yeah. Victorious, hey, yeah. Merciful, hey, yeah. Merciful, hey, yeah. Enduring, oh, thank you, Lord. I will praise your name. You are marvelous, oh, victorious. Hey, yeah. Oh, blessed. Hey, yeah. Oh, fearless. Hey, yeah. Oh, glorious. Hey, yeah. Victorious. Hey, yeah. Merciful. Hey, yeah. Merciful. Hey, yeah. Enduring. Oh, thank you, Lord. Hën da womi mii fu Asamoa. A dë wan gaan muliki soni fuu sa disa dee kunu fuu aki di u ta begi aki. Ma hii soni dë hën a du. Wë mi hati an wai ku ën taa a du sö wan soni. Ma wai seei taa a disa dee gadu fuu, a go tei wan oto gadu ta begi. Fa i si a du ku di kaakiti di a tja ko a di köndë. A o pai ën. Na a së. Be de feni ën ko da mi si. Piimisi fu unu. Andi pasa? Andi pasa? Andi pasa? Djama. Andi mbei a kai lanti a kuutu? Jei wan töngö, wan sëmbë ta bai a i sabana dendu. Fuun sa mbei dee bendibendi pasi fuunu ko tololoo. Puu dee fasi fa un ta dini dee gadu fuunu buta a wan së. Da i seei abi a Masa Jesosi ku hii i hati tuu. Nöö i saka i seei dëën. Wë sö Masa Gadu taki. Hiniwan sëmbë di sa kai di në fëën sa feni heepi. Hii u tuutuu dë kuma sikapu di dë kabakaba u de go kii. Ma Masa Gadu manda i womi mii fëën ko a goonliba aki, go a di koloisi, taa hiniwan sëmbë di tei ën nëën libi sa feni libi u teego. A dëdë da u fuu sa feni wini. Jesosi go a i koloisi, a go dëdë da u. I soni naandë mbei Gadu mandëën ko a i goonliba aki, fu poi hii dee wooko u dungu. Di köndë aki dë a dungu. Hii di köndë tuu di u ta si aki dë a dungu. Ma Gadu ta kai hiniwan fuunu. Hiniwan fuunu a ta kai nöunöu fu sa si di limbo fëën aki. Ko, nöö i sa feni heepi. Ee wan sëmbë hoi i libi fëën, i o lasi ën. Ma i sëmbë i lasi ën libi u wöutu u Gadu hedi sa feni ën telutelu. Un wini i abi taa i wini hii di goonliba, ma i akaa go kaba a sösö? Ee wan sëmbë i dë nöö i kë tjubi di libi fii, haika andi mi kë konda da unu tide. Ee i dë wan sëmbë i ta sen da i në u mi Tata, söseei tu ee i ta sen da di wöutu fëën a i dungu zöndu goonliba di u ta libi aki, di wan seei fasi a o sen da i te a toona ko baka a i goonliba aki kuma könu a dee sëmbë fëën. Wë mi kë konda da dee obiama u di köndë taa un disa i pasi fuunu ko a Masa Jesosi. Jesosi da di pasi, hën abi libi. Ko, ko a Masa Jesosi. Hën da di wan kodo heepima. Sömëni sëmbë bia de libi, tei Masa Jesosi a de libi kaa. De da dee mii u Masa Gadu. Ko, ko nëën tide. Nöö i libi an o dë di wan möön. Un boo kanda i kanda aki makandi. Gadu wai tu kisi, hii de gafa u tego. Gadu wai tu kisi, hii de gafa u tego. En da Masa, en da di konu, hii di go liba. En da Masa, en da di konu, hii di go liba. Djama. Fanko. I seei sabi di gadu di u ta begi. Oto gadu dë möön leki hën? Di gadu fii dë söndö kaakiti, söndö lobi, an ta heepi sëmbë. Di gadu fii de kai dëdë. Di Gadu mi ta taki soni fëën aki, a dë di tuutuu libilibi Gadu. Jehova, di möön kaakiti wan. I ta kai di gadu di i bi ta begi dëdë ö? Mi bi ta begi de tu di mi an bi sabi möön bëtë. Ma nöunöu mi ko si di limbo. Mi du kumafa di wöutu u Gadu taki. Nöö di wan seei wöutu aki, hën mbei libisëmbë ku hii soni u ta si ku wojo. Asaasi dë di wan seei kunu masa u di Gadu fii ö? Asaasi dë wan kunu masa fëën seei. U a wan möön hei Masa di taanpu leti mindi u libisëmbë ku Masa Gadu. Di wan di bi tuwë di buuu fëën kule kai a goon a i lakpa pau da hiniwan fuu. U di soni di a du naandë, Gadu hopo hën në go a hei. A mbei di në fëën hei möön leki hiniwan në di dë. Nöö u di në fëën hedi, hii kindi tuu sa boigi dëën, söseei hii töngö sa taki taa Jesosi dë Masa. Mi në de kai Wemi. Ufa de kai i në fu i Gadu fii? Wemi, di në u di Gadu u mi ta kai Jesosi! Emanueli! Gadu dë ku wi. Kaakiti. Taanga kaakiti. Tata, i dou. Andi da i tan di i tei aki u ta waka ta lontu hii di köndë? Wë mi ta waka ta lontu ta paati di bosikopu di mi Tata manda mi. Ju tata? Bosikopu? Un pei bosikopuma abi? Mi ta paaja di bosikopu fu wi Masa, wi Heepima, Jesosi. Masa? Heepima? Jesosi? Un mama bi pai di Gadu aki? Na sëmbë pai ën. A dë Gadu di Tata, Gadu di Womi Mii, Gadu di Santa Jeje. Di fosu wan ku di lasiti wan, di bigi ku di kaba. Di bi dë, hën di sa dë, Masa u masa, Könu u könu. Tapa i buka dë, womi. Hii di köndë tuu ta konda taa i dë wan lauma. De taki taa dee taku jeje u matu ala, de ta buta i fii ta fan dee sösö soni aki. Sö de ta mëni, ma mi dë bunu a mi fusutan. I soni aki, ee a go dou a di jesi u di könu, andi i mëni o pasa? Mi ta begi i, womi. Na go taki soni u di Gadu fii a lanti dendu möön. Na du ën möön. Mi sa du di wooko u di wan di manda mi solanga didia dë. Abiti möön ndeti o ko, te na wan sëmbë sa wooko. Hibi wan sëmbë di bi ta mbei möiti fu an sa paka dee kunu fuu möön, de bi ta kisi i tja go koti ku di ufangi fu Asaasi. A dee ten pasa ala mi bi tja sösö djëmë ku pena. Na booko mi hati ma pasi mi. Gadu manda mi ko da ju ku dee woto lasi sikapu u di köndë aki. Na djëmë u mi hedi, mama. Ma djëmë da i seei. Ju di ta libi a dungu. Di buta i seei a dee kunu masa basu. Ma mi si di limbo. Di limbo u libi. Mi o konda soni u limbo a go dou. Ko a Masa Jesosi, ju di ta libi a dungu. Da i hati ku telu nëën maun, nöö a o da i kötöhati. Di kado Gadu kë da u. A dë wan libi u teego a Masa Jesosi. Bia i libi, tei di pasi u Masa Jesosi tide. Bia i baka da dee kunu. Ko, i tei wata u bebe a lio u libi. Nöö i sa si taa libi wata sa kule kumutu a i dendu së. Luku ala. Ju. Ai, ju. Ko. Hii un tuu tuu sabi di womi aki ö? Ai. Andi pasa ku ën? An ta fan, an ta jei soni. An ta fan, an ta jei soni. Ma töku a ko aki u ko haika di wöutu u Gadu. U soni aki hedi Gadu o heepi ën. Leti a unu fesi aki a di në u Masa Jesosi. Un ta biibi ö? Ai. U di mi bia baka da di gadu u köndë aki. Makeda dë di wan kodo womi di mi mama abi u sa paka di kunu. Hën i si de buta mi ko sö wan fasi. Di kunu masa u di köndë siba mi ko sö. Didibi hën a ko u sa kii, fufuu ku poi. Ma Jesosi ko u da i libi. Wan libi di dë u teego. Ma andi mi sa du u mi sa feni heepi? Biibi ku i hati. Taki ku i buka taa Jesosi da Masa. Ai, i sa feni heepi. Gadu sa da i paadon fii sondu, ee i biibi. Mi ta biibi. Mi ta biibi. Masa Gadu a liba, mi sabi taa i ta jei u a di momenti aki. Kula di womi aki u de sa biibi taa i manda u ko a di köndë aki. An dë fii toona go kumafa i ko aki. Hii dee fuka fii hati sa puu wai. U di Akaa u Masa Gadu dë ku ën kaakiti. An dë fii toona go kumafa i ko aki. Kaakiti dë u si a di Gadu di ta taki soni fëën aki. I sa feni heepi nëën tide. Nöö i musu konda da oto sëmbë taa di Gadu di ta biibi dë a libi. Nöö di u de gadu dë dëdë. Na un së pisi de ta kai di wolo sö? A di së u kiiki pasi ala ö? A dë wolo u fujali. Fujali? Di ten aki na ten u fujali. De an ta hoi fujali a di köndë aki sö u ma sö. Ee i si de hoi fujali aki, nöö di kunu masa hën manda de fu de hoi ën. Ma de an ta hoi fujali sö u ma a di köndë aki. Wë nöö a dë wolo u wan feti. Ee wan feti, a mi bi de a ko piki mi. Mi da gaama u di köndë aki. Lesipeki, gaama. Andi pasa? Soni dë ko a di köndë. Di soni di mi si ku wojo, në dë ma sa taki ën. Fan nöunöu. Mi kë sa andi ta pasa. Di tata u Mute, di di kunu masa bi siba, a ko bëtë baka. Djama, di womi mii fu Asamuwan, di bi toona ko a di köndë fuu aki baka, a ta taki soni u wan möön taanga Gadu. Di soni i taki dë tuutuu soni ö? Tuutuu, ko mi ta soi. Go luku ku i seei wojo ee a dë sö. Nöö i go luku ku un pei kaakiti a ta wooko a di köndë dendu fuu aki. Nöö i ko piki mi baka. Un go hesi. Mama. Mama e. Na mama nö? Mama, mama. Mute tata ko bëtë. Mute tata? Ai. Gaantangi u dee gadu fuu. Dee gadu fuu langa maun dë. Nönö, Daniel hën kula ën. Bo taa hii di köndë bi dë ala, hën de ta kanda ta begi te wan pisi, hën a hopo waka baka. Daniel? Ai. Daniel, womi fu Asamuwan. Mi ko da i tangi o, fu di soni di i du da mi. Ta tjökö kini a goon ta da i tangi. Andi ta pasa? De jei Daniel kai wan gaan wolo, hën mi tata ko bëtë telutelu. Nöö fa i pakisei fëën, Leya? Hën kë taa di köndë u ko dë a buujabuuja. Mi si ën ku mi seei wojo, sömëni sëmbë taki fëën. Wë a sa kan taa dee gadu u ta begi aki ta da libisëmbë kaakiti u sa du sö. Wë te a mi hati, te a mi hati dendu mi ta fii taa dee gadu fuu hën da ën kaakiti faa sa du. An dë kumafa i ta fii a i hati naandë, mama. Di gaan kula di un si pasa naandë, na dee gadu fuunu hën da mi kaakiti u sa du ën. Ma a dë di kaakiti fu wi Masa, wi Heepima, Jesosi Kelesitosi. Ooi, Daniel, di womi mii fu Asamoa, mi ko u da i tangi. Söseei tu mi ko u gafa di nen fii. Mi tjökö mi kindi go a goon da i. I dë di Gadu u mi. Ju bi mbei mi ko kisi kula baka. Hii unu tuu abi wan wosu. Hën i disa i pisi langalanga ko tja aki. Andi seei i ko aki ko luku? I ko luku wan womi di i mëni taa hën da Gadu ö? Wë na tuu e, dee sëmbë. Mi na Gadu. Mi dë wookoma u Masa Gadu. Ma di wan di manda mi, hën da Masa Jesosi. Un luku dee basia ku dee kabiteni u di köndë aki. Di gaama manda de u sa ko luku andi mi dë aki ta du. Un go piki di gaama taki, taa dee soni mi ta taki aki an dë tjubitjubi soni. Ma a dë wöutu, libi ku wini da di köndë. Möön foombo wooko un si ku unu wojo. Na u mi hedi, ma u di wan di manda mi ko. Di soni aki mi taki, di soni aki mi A ta kai dee gadu fuu kaba sösö soni. Ma a ta kula siki sëmbë tu. Dee gadu fuu ta du du wante. Pakisei di kon fasi di a abi. Biga a taki fasi kwelenkwelen ku fusutan. A ta fan wolo kaba sösö soni. Wë a ta fan wolo kaba sösö soni fa u ta taki aki, andi mbei hii di köndë ta waka nëën baka ta kai wolo ta baja? Un haika. Soni dë a di maaki möön leki fa u ta pakisei. Hën seei dë. Dee gadu u ta begi aki, hën a ta mbei möiti u poi fu tja buuja ko a di köndë fuu aki. Nöö ee wa du nöö wan hoi soni, woo si andi ko nöö du ku di köndë aki. Mi si kuma dee gadu si a sa du nöö wan hoi soni. Nöö andi mbei de an du soni ku ën? Nöö mi musu go du soni ku ën. Ma u na maun maun nëën liba. I musu du wan soni. Ma di a i taki aki, basia, ee i kë du. Dee gadu an o tei unu hogi a di fasi fa un ta pakisei soni a di ten aki. Söseei tu de an dë pii ta luku andi ta pasa a di köndë aki. Ma de ta si hii soni di ta pasa a di köndë. An dë fuun booko unu hedi. A dë wan feti u mi seei. A dë wan gaan jeje fia. Wan biibi mati fanöudu. Mi köndë lanti. Un longi kai di mii aki dë duumi duumi. Di mii u mi an ta duumi. Ma a dëdë. Na ganjan mi a kaa. Unfa biibi fii piki sö? I sabi taa di wan di manda mi ko aki a makiti u sa weki ën puu a dëdë ö? U mbei hii pei möiti bifö a dëdë. Ma na wan soni seei heepi möönsö. Mi tata tata bi abi wan soni ta begi. Nöö mi si kuma di soni naandë hën mbei a dëdë. Di gadu fii ta sitaafu sëmbë te de mbei föutu. Ma di u mi Gadu ta da sëmbë paadon ee de mbei föutu. Di gadu fii ta jaka sëmbë. Di fuu, a ta kai sëmbë ko a dendu. Di gadu fii ta kii. Di fuu ta da libi. Di gadu fii a hogihati. Ma di u mi Gadu a lobi. Un haika, unu tiima u di köndë aki. Unfa un mëni taa un sa feni libi u teego? Di Gadu ta paati u sösö aki. Sösö ku biibi nöö sa feni ën. Biibi a Masa Jesosi Kelesitosi, di Heepima u di goonliba aki, di Mii u Masa Gadu. Masa Gadu, Masa Gadu, ne de waiti futu. Mi ta begi di möön hei Gadu dë a hembe köndë ala. Mi ta taki da i, dëdë sinkii, a kai momenti aki. A di nen u Masa Jesosi mi ta piki i. Hopo kumutu a dëdë. Weki kumutu a dëdë köndë. Kisi libi, hopo taanpu. Libi böö ta ko a i dendu nöunöu. Hopo. Hii di mundu ta gafa e, di waiti de ku yu, Masa Gadu. Unsë biibi fii dë, Dona? A dë wan dëdëdëdë mii, Daniel. Di mii dëdë. A limbo. Tei Dona puu a di kamian aki. Te Gadu taki wan soni a o pasa sö. Mi taki a di nen u Masa Jesosi. Hopo. Tata. An be da i? Daniel, biibima u möön hei Gadu. Di möön hei wan? Hiniwan gadu da di möön hei wan. Di Gadu fii a wan në ö? Jehofa. Jawei. Di wan di mbei hembe köndë, goonliba. Di ta da libi. Di mbei hii soni u ta si. Hën mbei mi ku i tuu. Woto gadu an dë möön leki disi. Na un köndë di Gadu fii a taki nëën liba? A hii së. A hii kamian. I ko a di köndë aki dendu. I ta taki soni ta tjökö dee gadu fuu. Nöö i ta piki dee sëmbë dee ta waka a i baka, de an musu ta begi dee gadu dee u ta begi aki möön. Ma odi sa u du di dë, biga dee gadu un ta begi dë didibi. Di u mi dë di Gadu di ta da libi. Di Gadu fii an a soni fanöudu möönsö, möön leki di buuu u dee sëmbë dee ta begi ën. Andi ku andi i abi ta paka dee gadu fii? Gafa, begi, lesipeki, lobi. Taki ku i buka taa Jesosi dë Masa. Nöö joo feni libi u teego. Wë nöö, Jesosi dë Masa. Ma saandi o pasa? Wë mi kë di biibi. Mi ta biibi. Belesi fii, könu mujëë mii. Ja a wan könu bangi a goonliba aki, ma Gadu sa da i wan a Gadu köndë ala tu. Wë te mi ko dë gaama, di köndë aki an o begi oto gadu möönsö, möön leki di fii. Mi ta soi fëën. Na soi da mi, könu mujëë mii. Gadu da mi hii köndë aki ku hii sëmbë di dë nëën dendu. A dë kabakaba u di wöutu fëën sa ko pasa. Wë, lei mi di wosu u di Gadu aki, be mi sa go fu begi ën. Aki, leti aki, a i hati dendu. Nöö te a ko libi a i hati dendu, woto soni o ko a i hati. Tangi ku gafa joo ta da Gadu. Nöö joo sa lobi woto sëmbë kuma i seei. Wë mi musu toona go. Shalom. Shalom. Belesi dë ku i. Belesi. Jesosi! Mi ta fii taa taku jeje dë a di kamian aki. Wa ta fëëë na wan taku jeje ndeti aki. Dee ta ko suku ko a u liba ndeti aki. Dee ta suku ko feti ku u aki. Ma u ta taanpu gingin. Wa ta fëëë de, a di në u Masa Jesosi. Wa ta fëëë de. Mi dou aki. Awa, ju, Asaasi. An mbei ja sa ko heepi u boo sa gafa Gadu makandi, Masa Jesosi, di Könu u hii könu, di Masa u hii masa? Hiniwan sëmbë di ko nëën a ta wasi ën ko limbo. Wan njunjun soni o bigi nëën dendu së, de o booko ko a döö së. Tide di heepi dë da ju. Ko. Ko nama, ko Asaasi, i sa ko. Ambë da ju fii go disa di gadu u di köndë aki tei wan oto gadu go ta begi? Di gadu fii tata tata tata, hën i disa go ta begi. Fëën hedi woo kii ju. Joo dëdë. Wë Asaasi, Masa Gadu da di wan di ta taki soni a ta pasa sö, ma di fasi fa i taki ën dë an o pasa. Na wan fetilai dë a goonliba aki sa wini Masa Gadu. Söseei tu hiniwan siba di i kë siba u kuma biibima u ta booko ën. Disa di Gadu fii bifö i dëdë. Mi ta jaka i, Asaasi, a di në u Masa Jesosi Kelestosi u Nazalëti. Wë haika, ju wookoma u didibi. Mi si didibi kai kuma wan gaan faja kumutu a Gadu köndë kai a goonliba. Nöö mi ta gandji i, Asaasi, a di në u Jehofa. Hën abi möön kaakiti. Faja! Mi kuma gaama u di köndë aki kisi fu jei taa un tja wan njunjun lei ko a di köndë dendu. Un ta piki dee sëmbë aki u de disa dee soni u de, dee gaan lö u de bi lei de. Söseei tu a di fasi fa u ta paka dee kunu fuu. Wë, un konda da u unfa di soni dë tuutuu. Wë, u peleiki di bunu bosikopu libi da de. De si dee foombo wooko di Masa Gadu du. Booko wojo wan si, lan wan hopo waka, booko jesi wan jei, di wan de bi siba ko kisi baka. U bi ta peleiki u di könu köndë. Könu köndë? Un pei könu köndë? Di könu köndë u di wan kodo tuutuu Gadu, Jehofa di taanga wan. Ku di kaakiti fëën a du dee foombo wooko dee un si aki. I ta taki tuu taa dee gadu u ta begi aki, de kaba a sösö soni ku didibi ö? Wë, konda da mi. Un piizii a sa dë da wan tata te un tei di buuu u dee mii fëën go paka di kunu? Un piizii a o dë da di tata nëën dë? Mi kë fii ko sabi tide taa di gadu di i ta begi aki dë didibi. Unfa i taki? Di gadu u ta begi aki dë didibi? Di u mi Gadu dë a libi. Mi o tjökö kini a goon ta begi ën nömö, solanga mi dë a libi. Wë, mi si kuma i kë wan gaan fia ku u aki. Nönö, gaama. Na ën da di pakisei. Tide ndeti woo kai wan gaan kuutu, leti a unu mindi aki, be hii sëmbë sa si. Tja di fii gadu ko, nöö mi o tja di u mi ko. Wë, un musu sa un pei besluit un ta mbei. Biga peleikima u de wan bi ko a di köndë ko ta fia ku sëmbë. Wë nöö, di u dë peleikima, hën mbei ta fëëë soni mi taki da de o. Wë, dee sëmbë aki o kii u. Ee u lasi di fia di i kai, pakisei u go fia ku de aki. Dee sëmbë aki o kii u, de an ta mbei kalapu. I feekëtë di woto Elia ku di kunu masa u baa alo. Di dë bi da Elia. Ja si taa wan möön kaakiti möön Elia ö? Ja sabi taa di Akaa u Gadu dë a u dendu ö? Gaantangi, tapa i buka dë. Mi ta si wan gaan fëëë a i fesi mindi. Mi ta fëëë. Ee ka wa o sa wini dee sëmbë. Wati ka u fusutan di fasi fa di Akaa u Gadu ta wooko. U abi u biibi ën. Wati ka u fusutan dee soni u Masa Gadu ku u seei kaakiti. U abi u futoou nëën liba. Na duwengi mi, na duwengi mi, mi ku i na di wan. Ee, mi abi biibi naandë wë. A dee ten aki i mëni taa Gadu ta du foombo wooko da sëmbë eti ö? Na mbei di gaan fëëë aki ko a i hati, womi. I feekëtë di afspraak di u ku Masa Gadu mbei ö? Taa woo mbei dee sëmbë u köndë aki toon bakama fëën. I feekëtë ö? Sö masa ta taki: Di könu u di köndë aki, u ko u dë bööböö a köndë aki. Haika dee bai u dee sëmbë fu köndë aki, ta begi dee gadu fuu, ta naki doon ta baja. Ma Masa Gadu ta... Tapa buka dë. Tide i sa si tuutuu undi fuu abi di tuutuu Gadu. Asaasi, ma ko aki u hoi wan gaan show, ee sö wan gaan pëë. Di Gadu mi ta taki soni fëën aki dë wan foombo Gadu. An lati eti, Asaasi, i sa bia baka u dee gadu fii dë ta begi. Nöö i bia ko a Masa Jesosi, nöö ju o si di kaakiti u Masa Gadu a di libi fii. Tapa i buka dë. An dë fii fan langalanga naandë möön. Lei u di fii gadu, nöö woo lei i di fuu gadu. Gaama, mi kë piki i wan pasi möön. Di gadu fii dë dëdë. Asaasi o kai dee gadu fii, nöö de an o sa piki. Te limbo ko, hën di dungu o söi ën seei. Asaasi. Gadu wata. Gadu faja. Dee gaanlö fuu a dëdë köndë ala. Un lei un seei ambë un dë da di womi aki. Mi dë wan mii u limbo. Di limbo i ta sëndë da di dungu, a di dungu an sa fusutan di limbo, ga limbo a kaakiti. Mi ta bou a di kaakiti u liba ala. Masa, manda di kaakiti fii ko bai feti di feti aki, biga di feti aki an dë wan feti u mi, ma a dë wan feti fu ju di manda mi ko a di köndë aki. Wë lei u ambë da di gadu fii. Alfa ku Omega, di bigi ku di kaba, hën da di bigi u hii soni. Dee soni ta si ku wojo ku dee wa ta si ku wojo tu. Di wan di mbei di ten ku di ten de sa ko ku dee ten de sa dë. Hemel köndë da ën könu bandji, goonliba da ën futu bandji. Hën de kai Jehova Rafa, Jehova Shama, Jehova Makadesh, Jehova Shikenu, Jehova Nisi. Hën da El Shaddai, di Gadu di a kaakiti ku faja. Mi ta fan ku i nöunöu, Asaasi, söseei tu di gadu di a hedi ta fan a i liba nöunöu dë. Di gadu fii an o sa manda faja ko tjuma di hudu aki, u sa paki ën ku di mbeti aki. Di faja di mi o manda kai an o ko u tjuma di hudu aki wanwan, ma a o ko u tjuma ju seei tu. Mi sabi tuutuu taki taa di u mi Gadu da di tuutuu Gadu di ta piki ku faja. Mi da di gadu u di köndë aki. Di möön taanga wan. Di kunu masa u di gaanlö. Dee gadu di a mi hedi aki, mi ta kai unu a di momenti aki fuun sa piki mi. Un manda di kaakiti fuunu ko a mi liba u di womi aki sa si. Faja! Manda di faja fii ko. Faja! Komati, manda ju faja! Mi piki i, Asaasi, taa te limbo dë, dungu an sa sai nëën dë. Masa Gadu a liba, mi ta begi taa i sa haika di wookoma fii. Söi dee sëmbë aki di maaka aki be de sa ko biibi. Asaasi. U lasi. Ma dë ku di taki aki möön. Ma disa di taki aki. Mi sa andi fuu du eti. Woo buta wan wëti a di köndë aki dendu da hiniwan sëmbë. Go piki di könu taa dee gadu fuu an lasi di feti eti. Ma a musu buta wan wëti taa hiniwan sëmbë di kai di në u di gadu u di womi naandë, woo kii ën. Ee na sö, di gaama seei hën o dëdë. Go piki di könu sö. Wë di sëmbë de o kii, unfa a o du? Na hakisi na wan wojo sö. Könu, mëni taki taa dee gadu fuu dë pii. Ma de an dë pii seei. De dë kabakaba u tjuma di köndë fuu aki ku kasoli. A dë fanöudu fii ko sabi limbolimbo andi i musu du nöunöu aki. Andi mi musu du, Asaasi? Kai hii dee sëmbë tuu ko a wan, nöö i fan ku de limbolimbo taa di sëmbë di kai di në u di taanga gadu dë, woo kii ën paka di kunu, u di köndë fuu sa dë limbolimbo. Ee ja du ën, ju da di sëmbë di o dëdë paka di kunu u di köndë aki. Amen. Amen. De bi pai u a zöndu, wa bi a heepi fuu seei. Awa, di didibi hën bi ta tii di libi fuu. Sitaafu u bi ta libi söndö Gadu. Ma mi ko aki u sa ko konda da unu tide taa na wan sëmbë musu fëëë di nama ku Masa Jesosi. An bi ta libi a sinkii fasi, ma a di Akaa fasi. Kumafa sömëni fuu ta libi ku di Akaa, de da mii u Gadu. Mi ta piki i tide wan pasi möön. Gadu an da u di Akaa fëën fuu sa toona fëëë möön. Ma a da u di Akaa fëën ku buta mii fëën, te ka u sa taki Aba Taata. Na fëëë, ma ko tei di biibi a Masa Jesosi. He came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My God, we pray, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Mi sa andi mbei un ko a mi aki. Du andi i pakisei, sö dati di kë u mi Tata ko pasa. Waka. Waka hesihesi. Wë be dee gadu fuu da i paadon u di sondi di dë a i hati. U disa u begi dee soni fuu gaan lo, hën mbei wan njunjun gadu buta a di köndë aki. I sa un mëni foombo sondi dee gadu fuu du a u wojo aki ö. Ja sabi taa i gadu fuu hën abi möön kaakiti a i köndë aki ö? Wë tide woo ko sabi tuutuu taa di gadu di u ta begi aki, hën da di tuutuu gadu u hii di köndë ku hii di lio tuu. Undi u dee gadu joo begi? Di gadu di kumutu a matu ala ko a ganda a u mindi aki ö, ee nasö di u gadu di u ta tjökö kini ta begi aki? Woo kii ën, tai a wan pau kuma di gadu fëën seei. Nöö woo luku ee gadu fëën sa puu ën. Woo koloisi ën. Sodati! Un dë kabakaba? Wë nöunöu, hiniwan sëmbë di bia baka da di gadu u di womi naandë, sö wan sëmbë sa fika a libi. Ju libi dë a ju maun. Bia baka, i seei bia baka tu, i seei bia baka. Go taanpu a i së ala. An be fika eti. Wë, mi seei ta bia baka da i gadu fëën. Wë go a i së ala. Bia baka da i gadu fii, nöö i fika a libi. Gaantangi. Ju wan mujëë söndö biibi. Na booko hedi ku mi. Di mujëë dë, joo bia baka da i gadu u i womi naandë tu ö? Mi o bia baka da i gadu fëën. Wë go a i së ala. Konda da mi, leima, unfa Gadu köndë mbei. A dë wan foto u goutu, ta këë andë, ta pena andë. Wë mi kë go ala. Wë mi kë piki i nöunöu dë, abiti möön joo dou ala. Ta biibi a i gadu u i womi aki. Dee sodati, un tjëën ko da mi. Danieli, dee sëmbë aki ta njan sëmbë, de a degi hati u kii u. Fuu dëdë da u Tata abi wini. Ma kë dëdë. Ee i bia baka dëën a libisëmbë köndë aki, hën seei o bia baka da i nëën Tata fesi. I kë bia baka da i gadu fii awaa ö? Mi bia baka da i gadu u mi. Mi seei tu mi ta bia baka dëën. Bia baka da i gadu fii, ee nasö ju gangaa o koti. Ma fëëë da di wan sëmbë di sa kii di sinkii aki, ma an sa kii di akaa u mi. Ma mi ta fëëë di wan di sa kii mi sinkii tuwë a hellfire. Mi ta taki ën da i fii ko sabi taa sö a dë a mi së. Ja a kaakiti a mi libi liba. Un tjëën ko da mi. Taanpu. Andi mbei ja kë bia baka da di gadu fii, fii sa fika a libi? Waka kumutu a mi fesi, didibi. Taata o, wan gaama da di möön hei sëmbë a di köndë aki, a dë wan sëmbë ku köni. I ta biibi taa dee soni u di gadu u di womi aki ta taki aki, a dë sö tuu ö? Wë soni dë a womi aki möön leki san u pakisei. Wë sodati, un tja wata ko da mi, be mi wasi mi maun puu di buuu u di womi aki a mi sinkii. Kuma Pilatus i kë wasi i maun. Mi kë fii ko sabi taki taa na wata da i soni sa wasi i ko limbo, sa puu di buuu a i maun. Sabi taa i kuutu u Gadu ta luku i. Fuu sa kuutu ën, woo pena ën bifö, te leki a bia baka da di gadu fëën. Sö woo du ën. Dee sodati. I dë kabakaba u sa bia baka da di gadu fii awaa ö? Asazu, mi taki da i fii ko sabi, ko sabi. Ju o go si hellfire, di tjuma u heli. Hën o dë ju paima. Un hopo ën taanpu. Hopo taanpu, hopo taanpu. Hesihesi. Hopo. Heepi i seei nö. Un wipi en go doo. Baa o, baa, gaantangi, bia baka da di gadu fii. Mi ta begi i, gaantangi. Disi i kë sö, mama. Bada a kaa a sati. Un pusu ën puu naandë. Unsë di gadu fii dë? Unsë di gadu fii dë, mi taki? Unsë di gadu fii dë, mi taki? Unsë di gadu fii dë, mi taki, naasë a dë? Un puu dee bui nëën sinkii. Unsë di gadu fii dë? Andi mbei di gadu fii an ta jei? Andi mbei ja sa kai di gadu fii faa ko heepi i? A ta kai gadu fëën tata. Andi mbei an kë ko heepi i? Ja ko heepi nöunöu. Un bia ën lontu. A taa di fëën gadu da di möön taanga wan, di wan kodo tuutuu gadu. Andi mbei an dë aki? A dëdë ö? Mi hakisi i. Ee! A dëdë! Un hopo ën taanpu. Unsë di gadu fii dë? Andi mbei di gadu fii an ta jei? Könu Kapusa. A fitee o. U gafa ën, di könu. U go a masa. Hopo ën taanpu. Puu dee bui. Un buta ën a lakpa pau. Un tan fo. Un kölöisi ën. Dee sëmbë aki, un tei wojo luku soni. Te ja kë jei, sö joo si. A taa di gadu fëën dëdë a wan kölöisi da wi. Fëën mbei u ta kölöisi ën a wan lakpa pau. Wi lei ën taki taa di fuu gadu a' möön kaakiti. Be a lei wi ee di gadu fëën sa heepi ën. Di gadu fëën an a' kaakiti, an a' makiti. Ee di gadu fëën bi a' kaakiti, a bi o heepi ën nöunöu. Wë, dee sëmbë u di köndë aki, un ko fusutan awaa taki taa di u mi gadu a' kaakiti möön leki di u fëën. Hopo ën taanpu. Hopo ën taanpu, hopo ën taanpu. Ma sa si soni. Ma ta si soni. Wojo u mi dungu. Glori da Masa. Di heepi fëën dë u teego. Na u miseei kaakiti ku mi taanga, ma da di kaakiti u di Akaa u Gadu, sö Masa taki. Heepi dë u sösö. Glori da Masa di da hembe kondee. Glori da Masa di da hembe kondee. Kota gafa yu ne yu da kono i kondee. Kota gafa yu ne yu da kono i kondee. Glori da Masa di da hembe kondee. Glori da Masa di da hembe kondee. Kota gafa yu ne yu da kono i kondee. Kota gafa yu ne yu da kono i kondee. Glori da Masa di da hembe kondee. Glori da Masa di da hembe kondee. Kota gafa yu ne yu da. Mi si Saatan kai kumutu a hembe köndë ala ko a goonliba aki a libisëmbë mindi. Jehova hën da di tuutuu faja. Lei mi, Gadu fu mi. Be mi sa begi ën. Ee i kë da i libi a Masa Jesosi a di momenti aki, tjökö kini a goon. Glori da Masa di da hembe kondee. Glori da Masa di da hembe kondee. Kota gafa yu ne yu da kono i kondee. Kota gafa yu ne yu da kono i kondee.